Tanggal 27 Desember 2020. Na parlobei ma ai, ai ma hata huhuasi humbani protokol. Na paduahon, ai ma manjaha jujur ngolu ni orang tua nami na ro parlobei on. Na patoluhon, ai ma mandokkon hata humbani hanami na marsanina Tondang, sonai homa hita na marsanina Purba, boru pakon panogolan. Na paopathon, das ma hita humbani acara horong ni hulahula nami. Ai ma na parlobei, tulang nami Simbolon, hulahula nami Simbolon, tondong ni tondong nami Purba Pakpak, tondong mangihut, ai ma tondong nami Simarmata. Na palimahon, dongan sahuta Limnitahi Telanaipura, na paonomhon, ai ma aleale, atap pe teman sejawat ni almarhum on. Na papituhon, ipadas hanami ma hu pemerintah setempat. Na paualuhon, ai ma mangampu ma hasuhuton. Na pasapuluhon, ipadas hanami ma hubani acara huria GKPS Kota Baru. Di atas nada pe na boi raja nami, songon tertib acara na boi ipatupa hanami bahen panorang on. Ai pe raja nami, atap adong na hurang lobi manang na marhuta sitoru acara na dob ipatupa hanami, mangido pendapat hanami raja nami, asa tutu-tutu dihamu hanami. Tuhan, ulu nami, i do Tuhan na gabe pasahathon holong i di tonga-tonga nami marhite hamatean i. Patam do ma Tuhan, asa Mangkasau mobil Xpander BH 1695 KF, adong ning keluar. Asa Mobil Xpander 1695 MF. Antong Tuhan nami, nang di tingki on hami sian horong ni hulahula nasida, sian tulang nasida Tuhan, pasahaton nami Tuhan ulos saput nang tujung Tuhan, tanda ni holong nami Tuhan, na dohot hami hape Tuhan. Di bagasan tingki on mardok ni roha, antong marhite Tuhan, ajari hami marhite holong ni hataM na badia, pasahat hami tu nasida, asa gabe boi boha ni nasida Tuhan, tu angka na mangido mangahanhon pasahat Tuhan. Antong sahat tu Ho ma ngolunami, tondinami, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Asa tulus songon hami tulangna, holong nami tangkas pasahat hami, dung pe amangboru, nang di bagasan pamatang na bostang di, di ulaon samuan. Antong di ho parasi doli, boha ma ulos saput i, asa tapasahat tu amangboru tau. Huhut di bagasan tangiang na gomos, asa na pinjalo Tuhanta amangboru, amangboru tau di jolo. Ibuat jo, ibuat jo, iya. Masih pakai lucu, lucu. Ambil dulu sih. Ambil dulu sih, ambil dulu sih. Iya. Depan lagi. Iya, Kak. Pakai sama. Para hamba saudara, sama kami. Di ho bere hasian. Jongjong do hami tulangmu di son, na mangihuthon angka poda ni natuatua. Bere, dung sorang ho tu portibi on, dipasahat damang do na jolo ulos parompa di ho. Asa tung penggeng ho nian sahat na saur matua. Alai i do dibaen Debata jambarmu, bereku. Di sarimatua dope ho pasahaton nami ma ulos parpudi manang ulos saput tu ho. Huboto hami do bere. Gabe do ho maranak, gabe do ho marpahompu sian anak, marpahompu di anak dohot di boru. Paihuthon nami do amangboru, bere, pardalanan ni ngolum. Mansur do hasonangan i, sonang ma ho di lambung ni Debata. Mamasumasu ma sahalam di sude pinomparmon. Boi tu ganjang umur na sian ho, tipu mampat na sian ho. Pasahaton nami ma i bere, tulus ma roham, mamasumasu ma sahalam di sude pinomparmon. Santabi ma di tulang nami, mangido ma hami tulang. Pangidoan nami nian, siat ulos sian tulang. Asa unang putus hubungan nami dohot hamu tulang, anggo pangidoan nami, anak nami do na laho manjalo ulos muna on, suruhon ni anak nami ma ulos sian tulang. Asa tongtong hamu mangarahut hami anak hamuna di ari-ari na naeng ro, i ma pangidoan nami tulang. Ia ulos sian tulang on, jalo ni angka anak nami ma on. Molo boi pangidoan nami. Jadi, anak kami, kalau tulang nanti menguloskan itu jangan sampai ke bapak, kami yang nunduk. Tunduk semua, tunduk semuanya. Semua untuk menerima ulos. Jadi, pokok kami ulos. Ido, ido. Bukan di anak peniaga ngomong ulos kamu. Oh. Jadi, nunduk semua ya. Tunduk, Pak, ya. Jangan sampai sama Bapak itu ulosnya. Ya, tunduk. Bang, ya. Nah, bere muna on ma, pasahat hamu bere muna on ma, manjalo ulos muna, molo tung pe asa tongtong holong muna i, ndang na gabe putus hubungan ni tulang. Gabe, amangboru. Semangat memang konsep target. Ya, anggo ulos saput, ulos na hupasahat hami tu pamatang ni amangboru nami on. Angka tu bere nami on, asa hot angka partuturan i, hot angka dohot holong i. Adong do sipasahat hami tu nasida amangboru. Anggo ulos saput, ulos tu pamatang ni amangboru nami on. Tingki na etek, sorang amangboru, lae nami on. Ro do bapa, bapa nami na hinan, mamboan aek unte dohot parompa. Nuaeng borhat amangboru nami mandapothon Tuhanta. Huboan ma disi ulos saput, ulos parsirangan. Dalan ni holong nami, hata ni Debata ni roha nami. Hata amangboru, ya. Molo pe nangkin molo pasahat hami tu angka pamatang ni bere nami on, pos roha muna amangboru. Adong do angka partingkian holong nami tu nasida. Alai angka partingkian amangboru, hupasahat hami ma. Ulos saput, ulos tu pamatang ni amangboru nami. Unang gabe nasida pasahat, hami pasahat tu amangboru nami. Alai molo na tu bagi sukan tu pamatang ni angka lae nami on, bere nami on, hati mua. Unang gabe nasida pasahathon. Hami na pasahathon dosa, dosa hami di amangboru. Untuk di pamatang na langsung. Hata di daging. Ulos pakuri. Hata di daging boru nami. Amangboru langsung. Soalnya amangboru. Gabe jala horas, tulang, tulang na burju. Memang i do tutu, alai tong do di daerah Simalungun pe tong do adong songon on. Jala ndang na gabe pola masalah, molo tung pe tu angka berena, angka ianakkon ni, angka bere muna pasahat hamu ulos. Alai anggo nunga songon i, pangidoan ni tulang na uli, gabe ma jala horas, pasahat hamu ma, tulang. Mauliate ma. Molo pasahat hamu ma tu anon ulos holong ma tu angka bere muna. Suru ma tu. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru, molo tung pe. Molo agak berbeda cerita di angka i, alai molo sama amangboru, sisada tangiang do hita. Asa angka, gabe angka jolma na hasea. Mauliate, tulang, mauliate, tulang. Oke, ada. Santabi di hamu hulahula nami. Molo hamu suan tung ni nona. Udah, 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 udah. Berapa? Amangboru nami, asa mangaputi na uli ma, mangaputi na denggan. Pinompar ni amangboru, dokter mangihut, ipasu-pasu Tuhan tak pakta na nila tangan dari pingkiran na. Dos roh na sila di bebas adame, makalaputi at balas na roy ka pernah itu. Suami amangboru, hupasahat hami, hupasahat hami sa ulos saput. Nuaeng pe, pasahat hami ma hu si amangboru. Tujung, tujung na nami dan boru nami. Nah, ulit lang. Kumpul ma nasiam? Pita inang masih ada panitia. Di luar, di luar. Ya, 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 pas. Ito, namboru. Di ari sadarion, roh do hami, pasahat hami, nami, makita namboru, amangboru na bujur, ipajuli Tuhan. Atari na ito ni rohami, ito, namboru. Bisa pasahat hami lah ulos tujung. Asa takas. Duduk ni rohai. Takas. Na berarti di demomu di paduhan amangboru. Ale pos roha nami, namboru. Ito. Ipasu-pasu tubuh. Di butuhan makanya lebih taborak namboru ini di paman ini. Di paduhan amangboru. Nuaeng hupasahat hami ma ulos tujung ma. Tanda di dekat tu paham nuaeng. Di paduhan amangboru. Asa, makita katang yang nami. Ina Tuhan ti hulugu, manau, amoso, angka, ti rohai. Atau namboru, sama Tuhan ti nuaeng, pataridan, nung nabagalan, Tuhan ti namboru, Tuhan, tadi Tuhan namboru, pos roham, guru na guru, guru di bangsa Tuhan, dan di batang namboru itu. Atau pasama. Oke. Jadi kamu soal. Kasam. Boras, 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 boras. Boras, boras. Boras. Kamu sana, Nis. Isi maju. Nah, itu, itu. Asa terima, terima, terima. Oh, serang. Di mana dengan betul, betul, betul. Horas, horas. Ya. Sama kita.